Bungalow, bungalow. Bungalow Canada, bungalow dih, pŏk kơi anai, hrơi anai. Pơ plơi rĭ bơdô, ngui pơ anai ah. Bình Dương Canada tih ră. Klơi rơkơi anai ră. Tŏng ah Bình Dương ah. Ngă u, ngă u. Tơ ih anai. Hă? Poh krưng klai boh. Sah hă? Sah hă? Ơ, sah sô čeo. Mă čăm lăl đal kơ la ñu thu hmai ơ. Mă čăm ơ. Ơ, ya hi. Mă tah, mă lai. Ƀơ̆ng mă, tŏng ƀơ̆ng mă. Pơ la apui anai anai. Kă dăp ôh, lĕ lĕ đĕ. Ƀơ̆ng yơh. Ngă kơ tơ̆ng. Ƀơ̆ng ah. Ƀơ̆ng krơi krơi hă, anăm lŏ hă. Ơ hi yơh, kâo hơi mlŏ. Kâo tơ̆ng mlŏ ñu lĕ. Biă mlŏ hŏ ră, năng nă kŏ ñu klơr nă. Bình Dương nă klă ta, Bình Dương nă. Bình Dương Canada, Bình Dương Canada. Hơnui riêng biă ơ. Bưp brư̆ kơ hă mơ̆n đa. Hơnui riêng mơ̆n tơ anai nă. Ơ. Kua đa, kua đa. Ơ, ƀơ̆ng ah, ƀơ̆ng krơi krơi. Čăm kơ ĕp rơdăm Việt Nam tơ̆ng ah. Apui pĭn hă, kâo kă ƀuh ôh hă. Anai apui kŭt pơ sang apui thoi ñu. Lăng tŏng yơh, ayŏng adơi ta Việt Nam anai anai. Mui quay phim phara, gih quay phim phara, hơi lăng hŏ. Anai anai, lăng ƀô̆ ơi hi anai, mă čăn hi anai anai. Ayŏng adơi ta sang anŏ ta pơ plơi anai anai, lăng yơh. Ră, tih ơi Thê ah tih anai. Tih Yă Rôn yơh. Tih Bloi yơh. Ơ, ñu hnŭn ñu anai quay phim anai, yơh tih đôč hăng yơh. Anai mĭ čăn hi yơh. Tih čăn hi yơh, či đŏt yơh, Yă Thê yơh. Tơrŏ. Yă hi dŏ pơčet, anai mĭ ñu anai, ñu hơi ƀuh ƀô̆ ñu. Kơ anai lĕ. Ƀuh kă. Anai anai, neh ñu anai anai. Plei Blu. Anai anai, mơi ƀĭt ñu anai anai. Anai nă. Tơm tơm anai mơi kâo giới thiệu brơi anai. Ƀuh ƀô̆. Ayŏng adơi ta pơ anai anai. Kua wơ̆t wĕ anai ră thâo ƀuh pă. Anai ƀuh tŏk pơ anai anai. Ơ. Apa ih hi kơ anai hă? Ơ, thâo sŏ sang hă? Dŏ anai mă. Kon, kon, kon. Ơ, đang nă. Ơ, anŭn hă. Kah plơi pă anŭn hă? Ơ. Anŭn mĭn lah ñu lah. Kâo hơi plơi Krah Đut, wơ̆t lah. Mă ngăn ơi plơi Tŏng Kek, kơnă. Ơi. Ơ, Krah rai, mŭt rai, wă. Apa? Lĕ kơ anŭn lĕ đa hơtĭk jơmă ñu hê hê rĭ. Nă, băp lač tui anŭn nă. Ih, kuai mơ̆n anŭn, kâo ih kơh kâo yơh anŭn. Kâo kơnang. Ri, ri pơ anai nă. Ơ, Thê. Ih, dŏng ri, ri pơ anai dŏng. Pơpŭč, anai. Mŭt nă, mŭt nă, mă. Mlâo kơ hă? Mlâo kơ hă? Ƀuh ƀô̆ anai. Biă, biă plei piơr ri nŭm lĕ. Ha, anai yơh ñu anai. Bơnăn đơi, bơnăn đơi, bơnăn đơi. Ih, rai bơnăn đơi yơh. Anai lĕ, anai lĕ ñu lĕ. Ai. Tuang kăp kŏ tơpă nŭn. Ơi, ta khĕ ia wă. Mă, mă ia mă ơi. Nă, hi, yŭ, yŭ, ngŏ, ngŏ, ha. Ê. Ơ, djai, ƀu djơ̆ kơ anai, kơdip ôh. Nă ƀơ̆ng čôi yơh ha. Ơ, ngă, ngă, anai, ngă, ngă, ih, rai. Phrâo ăt hă? Rai, ƀơ̆ng rai. Čơđăn anai dŏ dăk gơgĕ, čơđăn. Ƀuh nŏ dŏ lah. Sang kơ găp đu dum ta. Ơ. Kơ ƀơ̆ng kreh hlâo. Ih, ba. Hrơi ñu ngă mơ̆n anai. Ngă mơ̆n, ta ngă anai đôč. Anai ñu tah bui anai. Ơ, ƀuh, tang anai. Dua, dua, ñu anai, ñu ngă. Mơi anai krăp dŏ, rŏ suai, rŏ suai tŏp ia. Krăp dŏ đĕč ču mơi anai nă. Mă bruă ôh. Krăp dŏ mơ̆ng gih đĕč. Ƀă anai krăp dŏ, ƀă adih krăp dŏ nă, djai anŭn. Djai ta nă mă hơdip ôh. Kuai anai. Ơ, djơ̆ ôh, kuai anai. Kâo pĭt ôh. Kuai ôh. Ơ, dơ̆ng kuai hŏ, trực tiếp ơ, dơ̆ng. Sŏ wă, kâo kuai phim lŏ kuai anai nă. Sŏ yơh. Ăp dŏ kai mi anai. Phục vụ ơi, čui yơh. Anai kâo phục vụ ơi, čui anai nă, hmâo yơh. Ta hiăp grê kơi thâo hluh ôh ta. Thâo lĕ. Bình Dương kơ ƀu tổ chức ñu nă. Ơ, thâo ñĕ đơi. Hŏ, ta, hŏ, ta, ñu lĕ. Ada, ada lên nă. Ada ya hi đi nă. Nao đây. Eng Allah. Nao nă ta, nă, hơbăng mơ̆n nă, ling ya kơ ta. La, la, la. La, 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 la. Mă. Năn jol ta wa ta. Hơbăng ơ. Malam ngă anŭn dong, mi jigrih, jigrih. Brui nao dah, wah. Tơngă mă dah. Phar, phar, thai anai lŏ. Bai čar mi lĕ. Kanada ƀing khua thai soh. Ha kâo ta ăn lu. Brơi, brơi thai brơi. Phar gao anai. Arăng hơi lah. Phar biă mă. Phar gao anai. Phar ră anai. Mơnă nao čuai nă, ñu ƀơ̆ng nă, kâo ƀơ̆ng pô. Ơ, la ar, thăm mơ̆ng koh hơi. Koh hơi ơ. Dŏ mơ̆n đa, dŏ mơ̆n. Hiăp ở Bình Dương ạ. Ră glaĭ anai, hiăp pă, hiăp pă hrơi anai nă. Kâo mă jang ih ră anai, ră glaĭ hiăp pă anai. Hrơi anai nă, hrup tơlơi anai, ngui ană mon đa, đa ngui ană Việt Nam anai. Ngui mơ̆n hrơi anai tơm brơi ñu pă. Hrơi anai nă, ñu ngui ngă ră tui đi rua ñu. Anai gĕt ñu ƀơ̆ng hơta pơthâo, hơta anai ôn ñu, anai anŭ hơta pơthâo li. Ta pơ anai anai ta ngă tui đôč. Ƀơ̆ng hrup tơlơi ngă ngum hrŏm ñu ră anai. Abih đôč pơ anai weh. Gih rơjuh weh ta anai. Ñu kơ ñu hmâo ta, ñu anai ñu rơjuh ñu anai, ta rơnăm ta. Rơjuh ñu. Pơ anai ta ngă. Biă hơi čĕt lu ta ƀơ̆ng hrup pơjăp pơgĕt kơ ƀing ta ba brơi weh, hrup tơlơi ta tơgŭ gĕt hĕ pơlă. Mơnă kâo ƀuh hiăp mơ̆ gĕt đa, kơ lăi kơ hiăp tơ̆ng. Dua ai thăm mă bai bai dua ai. Tai ƀơ̆ng anai năm hmâo mơ̆ng ƀă tĕk. Thăm hmâo mơ̆ng đa. Plăk kơ ba kiat đun. Kâo lăi kơ ƀơ̆ng ƀă. Kâo lăi hĭ ră anai ƀă anai yơh ră anai năm hmâo ƀă sa ƀă anai. Kâo anai nă ƀơ̆ng anai đa. Ră, mi čara wah nă ră. Mă kri ha. Ê, ê, ră. Hiư̆m ƀă lăi dŏ kơ mă kri hŏ đa, giŏng hiăp yơh. Hiư̆m lĕ nă, yă arôn lĕ nă, lĕ nă pơčua đa ñu mă arôn. Čua. Ha. Ñu thông nă. Dua đi dua hăm čim hu lu. Ơ, mi ui. Anŭn tơ weh tang hloh lĕ anai. Tang anŭn nă. Ƀah, kâo thâo ră lĕ anai. Kâo thâo ră lĕ anai. Klă đơi gih anai. Ơi, hmâo đơi. Anŭn ƀă lăi hĭ, čar adra, anŭn mă lăi ta ñăp ñăp yang sua. Gơ̆ thâo, gơ̆ thâo, ƀing thu lĕ. Mă thu ôh, anŭn wa. Kơñăm sat mă, mă. Ơ, ñu nah lĕ sui, thu ya. Hơn ƀă lăi, gơ̆ thâo lĕ. Thu mơ̆ng đa rai gơ̆ thu, hĭ ta gơ̆. Em, ñu lĕ thâo. Hmâo glaĭ mĭn, nah lĕ hlâo mơ̆. Tơ anŭn thu. Anŭn ƀơ̆ng sat, anŭn phara anŭn anai. Kơ tơ yua kơ tih. Ta anai đĕč kơ đŏk kơ. Lĕ ơ ta đi. Lĕ thâo anai.